Yambi, yambi, awirinami, mi na bakere ngbarago nga oni di gaoni regbo tipa ka du na ani ka gia gu sakapai nga gu du areme. Ani ka fura areme tipa pa bangua pai, pa banda he fu Gbia. Ni rengo gere nga gu riipai Azande nasakanga rogoyo dedede dagba tiyo ya. Si du mi bihe nga ruharu ani ngere nga riihe na oni, ka bi nga pa ginihe du si aida nga ani banda paha fu Yekova. Na ani ka bihe nga pa bi maku nga gi pai ani ka fura riipaha re. Ya mo hũ ga agbamu hũ. Ka si ngia hũ ga agbamu hũ, si ra re a, mo gi nga gi pai re. Ka ga agbamu avuronga hũ a ya, si ki ra re foro a, mo dagi nga turo ka gia nga ha. Na yambi roni nga oni bi nga gi video re da si kina nyangadaha. Lakini rimi ni basa ku rogo Ziazia Kekeapai yo, ku rogo 1 Korindo 10:26. Ziazia Kekeapai kini ya furani we, bambiko kpotosende nga ga Gbia na agu ahe du rogoho dunduko. Amina. Kpotosende na agu ahe dunduko du rogoho nga ga Gbia, awirinami. Gu re nayugo gine furani? Zavura wiri aboro, wiri aboro nga kina ga Mbori yo a. Bambiko ani ri kpotosende. Ka si ngia agu ahe dunduko du ri kpotosende nga ga Mbori, ka mo kparanga tiro kusayo te. Rogo Bambata Pai yo kapitaha 2 versi 15, si kini ya, Yekova Mbori ki di gu kumba re ki moi ko ku ati Edene yo ko ni sopaho kini bandaha. Amina. Yekova Mbori adi gini kumba? Adam, gu bambata kumba nga gu ko naragi auru kpotosende, ki moi ko ku rogo ati nga gu Mbori ambakadihe ni beko. Bawene ati. Ko moi ko yo tipa pa gine? Ko naria ahe gbua kini sungu kini ra rogo kini ngba tiko? Ee. Yo ko moi ko yo ko ni sopaho ko kini bandaha. Sunge du Mbori afuhe fu wiri boro ko ni mangihe. Kumba rani naya areme we, mi nambu be manga sunge, mi nambu be manga sunge. Mi aida ka manga sunge te. Gu boro aidanga ka manga sunge ya, awirinami, gu boro re na tikangu gu pa nga gu Mbori afuhe fu wiri aboro i ni mangihe. Gu boro aidanga ka manga sunge ni beni ya, ni bingo maku te, bambiko maku rogo sunge yo. Mbori du na edi fu wiri aboro nga i ni mangi sunge, i ni randi. Ani abi ngbarago ho ani amanga sunge ni. Ya Mbori adi kumba kini moi ko ati yo ko nasopaha kini bandaha. Kini banda ati. Agu ahe nga ga gi zegino re, awirinami, nga gu ani abi ni bangirani na agu ani abingo ho ya, ani du nga wiri aboro i akusi rani tipa ani bandaha. Ani ngere fuoho. Ka mo angeranga fuo agu ahe nga gu Mbori akusihe ya, mo namangaha nga gbagara gbagara. Mo nasogaha soga. Mo nagbarasaha gbarasa. Nayugo gu pa nga gu sunge nga gu Mbori afuhe foro mo abingo paha wenengai te. Si nayugo pa nga ani ngere ngere fuo gu sunge Mbori afuhe furani wenengai nga siri siri. Ka si du nga pa sopa bino, pa ngua, pa mvuo, pa wiri aboro, pa anya. Agu apai re dunduko ku berani nga wiri aboro. Tungu rani kina ho ni na gaani agugudo na ngbatungaha na rikoho na baha. Nga mara kina yo nga hadid, na plastic kina yo, gu ani angbekaha ku rogo yo, na ngua, akpe angua, gu agugudo re na ba dunduko kini tumbaha kusuko ho ku gi nduka yo, kini kusuko gu a ku mvuo yo, tuturũ ti kporo. Lakini ya ani ima giro, mbiko ani ima turuso biriko tirani. Mi nasananga he nga ya mo ani nga agu aboro Mbori amoi yo tipa i ni banda kpotosende kini sopaho. Mi naberã ani nga agu aboro te re. Bambiko gine? Ada du ti gayo ni ki ka ngera fuo agu agugudo ani nakusuko ho zagi yo re tuturũ tirani re. Ani ndu andu ki da ri gaani biskuiti, fu rago ngba tirani ya kini basisihe kina pangba gene sa gaani na gure. Wege kini gangaha, kini ndu kini vuvugadi ri tama ahe, ri tama boko, ka boko akuranga berewe ya, ka wande rimonga berewe ni nga ya. Ani kini tona gu nga gberã nga ima da tirani, ani ainongo nduhe te. Kuma pai kono nga gu ani namangaha, ani akpakanahe na rimo Mbori na rimo kura aboro, ho kura ani namangaha. Tirani nga ani ngere ngere fuo gu kpotosende nga gu Mbori amaihe furani wenengai. Wa ka ani ruho ka bi maku. Gaani aongo nga agu Mbori afura furani, ani asopara areme ni kina mbia. Mo ni bi ru mo ku ya yawuru na kina ngua, nduru ki da kuo, beru ki da kiti. U gusa tiru ni baterenge. Ani abi gi pai re nga pai wia du, ani ka mamaha mama ho agi apai re amanga ni. Ho ani amangaha ni, wa ani abihe ko rani ani mangihe a ni. Ono ani aino nga gu pai nga ani amanga iraira pai ku boro bangiri Mbori te. Ya mo gu Mbori nga gu ko nakusi agi anya re, si angbanga tiko ko kusira te. Si angbangba tiko ko kusira, ko akusira fu ada te, ko akusira furani. Ho mo bi ango ni na bangiru sa na nduru sa, u ni tarenge tarenge. Rago na ngbangba tiro na ni. Mi aberã timi nga gbegberẽ pai du nga ni, bambiko ani angeranga fuo ra te. Kina wo a, agu wiri aboro nga aguyo naraka na ani sa, gaani sunge du nga ka ngere fuo yo, ka banda yo a. Bambiko ani nga wiri aboro nabanda gu ati nga ga Eden. Ho Wiri Mbori nika ye ka sana rani nga wa mi amai rani ri kpotosende nga ani ngere fuoho, ani amangihe wenengai, ani aya wa? Ani aya ani amanga ngaha wenengai te. Ka ani ta pehe wo na yugo pai nga ani arimo nga ga Mbori ngbii te. Ka si du nga ani aima manga gaani apai ni wenehe dunduko, ani ka gia gu pai ngba gaani gbia nga, Mi afu sunge furoni oni ki mangihe, yambi ku rogo gu ngbii nga ga Buba, i ambakadihe tipa paroni mbata fu zegino enge. Si ngbangba ka gia pa gu regbo Wiri Mbori ko ni fura furani. Si wa kina gu nga ani abatika awirani, ani kini mbura, ami nata ngba agene ni sa ra zanga ka ngere fuo ra. Gude nata ka yego ni soru ti gu regbo wa idaha. Ani kini berẽ nga gaani sunge adu nga ka batika agu agude re gbua ku zegino. Ono ani aino nga gaani sunge du nga ka ngere fuo ra ka ruga ra. Ami ini sunge, ami ini ka sungo kporo, ami ini ka manga gu pai du ni ki paha te. Ani ambu agi agude re, ami kini kuru ku zegi yo, ani ya nga regbo manga. I ni ndu ki da bi manga ni sa nga wiri zambaha dagba adukpaha yo, dagba amambudoho yo, i nika ta vuru agu amambudo manga re na agu adukpaha re dũ ku sande tipa gu du sa re. Ka boro adu nga ho a ka za yo tini ya. Ka ani ino pa nga gi pai i amanga re, si nika ina gomoro berewe furani ya. Kuma aboro kono na ogusa manga ogusa ka ari he regbo agu re. Ani ima rengba ka manga, ii, gaani amanga na ziro ziro. Mbiko aboro ho na ri he te. Ono si kini du pa nga gu berã nga gu Mbori afuhe furani ka ani mangi pai tipa paha na gu kumu nga gu Mbori nafuhe furani. Ani nga ka mbuhe agu re ya, gu re nga ngere fuohe. Gu banda ati nga gu Mbori agumba paha re, si du re re. Ani du wa ka ani ngere fuo agu akumu na agu amaku nga gu Mbori afuhe furani. Wa ani abihe rogo Batungusipai 9 veresi 10. Ko naya yo, gu pai bi mo ka manga na bero, mo ni ima inga manga na omero dũ. Mo inga manga ni bedihe. Mbiko sunge yo, ba kpikpi aboro yo, yo mo andu ku ni te. Berãpai yo te, inohe yo te, tatamana yo a te. Muro yo. Sunge fu rakiraki aboro. Rogo toro Mbori yo, bake Asanza aya wẽ, mo ini pa rimbasa gamo akandoro wenengai, mo ni gedi ra ni basasa dũ. Kini ngere wenengai tipa gamo rimbasa anya. Ya gine, tipa gine wo? Ya bambiko nye nga aũ kumu anye kindi te. Aũ kumu naye ti ki sisa sisa. Ya ka kpakpari bakindo nye nga fu rika aboro kindi a te. Na yugo pa nga ho bakindo ye ni kuri kuri mbata. Ko ni sungu regbo ko ki sisi, kura boro ki ye ku bako. Kina wo duha tipa parani. Ho du anya ni berani, si du pa nga ani ngere fuo ra wenengai. Ho du sunge ni berani, si du pa nga ani ngere fuo gu sunge re wenengai. Ani kini ka bihe rogo Akorosayo 3:23 kuti 24. Ya gu sunge ka ani bihe ka mangaha, ani mangihe na kpotorani yo, wa ka ya ani namangaha fu Gbia, anga fu boro ya. Bambiko ani inihe ya ani ka bi mosoro be Gbia, Gbia du ni ki ka fu mosoro furani. Agu asunge ani amangaha na aboro dunduko, ka boro afuranga tipa paha ya, ka boro atumonga rani tipa paha ya. Mbori du ni ki ka tumo rani tipa paha. Ko ni bi rani bi na ya pa re, agu ambugo mo ambu na aboro dunduko re, awirinami, Mbori ni bi ro bi. Ono mo mangi ga sunge, wa ka ya mo namangaha fu Gbia, ka mo kpakananga he na rimo boro ya. Ka mo naringo boro tipa pa sunge watadu tipa pahe ya. Ono mo mangi gamo apai, kini kido na ku be Mbori, bambiko Mbori na mosoro beko fu agu aboro dunduko nga gu i namanga pai kini kido na ku beko. Ho du he ti yangada gi versi re nga oni mangi pa Gbia Kristo. Manga agi apai re nga manga pa Kristo. Ho mo amanganga ha ni wo ya, ni yugu pa nga mo amanganga pa Kristo a te. Ani kini ka bihe ti rogo Asanza yo 12:11 nga, gu boro nasopa gani bino nika du na bakere riahe beni. Ono gu boro napeka kungbo pai ni zanga wene berã. Ani bihe te. Ati du nga mo sopa ga bino, mo ka du na riahe bero. Gu he mo amangaha, mo ka bi surungbaha. Wa Arabi nape, al bizra nim bi akul nim. Ka ti ngia mo ru bagara, mo ari kina bagara. Nimi du ru mo ho, mo ari kina nimi. Manga ru mo ho, mo ari kina manga. Ka mo rungo manga, ni ka bi awande te. Gu he mo amangaha, mo ka bi surungbaha. Mo sungu gbua zanga sunge, mo bingo marã te. Mo bingo riahe te. Yangada ani ka du nga gine? Di. Ti kini idi gu pa nga boro na wa wo dedede. Gu wo mi agumba paha re nga gu wo du na wene surungbaha tini. Mo nika riri rihe. Angianga kina kumu agbere. Ka ti nga mo nga nadogbere, mo na dogbere wenengai. Marã ki du kina ho, nga gu mo nazio behe. Ngbahangba. Ba dogbere nga mo, mo na riri rihe ari wenengai. Ti amanga pai te. Mo ka ya mo ima ino dogbere wenengai, ono he ho nga gu ti undo ro rogoyo te, gure nga gberesa regbo. Asanza ha re 22:7, si naya wẽ, ya ira kumu nazoga rungorungo boro. Gu ni nga badi bape nga kanga fu bafu bape. Mbete. Ira kumu nga gu boro du na ome beni. Mo nika zoga rungorungo aboro. Mo nika undo rungorungo aboro. Mo nika du kuriyo. Ono ho mo ka dia bape ni, ni yugu pa nga mo nga kanga. Ani ima ino dungu rani kina ho na ima dia bape be aboro. Ni na dia bape be aboro kindi. Ani ima ino gini pai du tipa pa. Agu aboro ani adia bape beyo re, i yo na ngbarago berani te. Ani agunde agunde a tipa ka gbia yo bangiri gene, watadu ka ndu fuo yo ku kpuyo. Sidu, ngbahangba ka du na sunge. Davidi nga gu kumba nake Atambuahe rogo kapitaha 37, versi 25, ko naya wẽ, mi adu mbata ni paranga re, mi gbinza awere. Ono mi ata bingo ruru boro i ni mbu ni te, na ngbatunga ni ini hõ riahe a te. Amina. Oni bingo Davidi nga ya u adu ni paranga ru, u sono ki gbinza. Agu agarã ko segihe re na aboro dunduko kusa tiko ni gbinza ko, u abingo ruru boro nga gu boro nga ga Mbori ni, i na ginjinga ni te. Mbori aginjinga nga gako aboro te. Gu mo namanga ruru pai, Mbori aginjinga nga ro te. Mbori ambunga ro te. Mo rungongo te. Mo kpingo be kere apai te. Mbori nika banda ro abanda. Ya ngbatunga gu boro re a, wo abingo ngbatunga ni watadu awiri ni ini ho riahe a te. Mo bihe. Ho mi agida gi pai re ni wa gure, mi abihe nga si nafura tipa kina boro mi were nzu. Mbiko gine? Anga gi pai mi agida ha re, mi nafura fu kina roni te. Mi ata gida ha tini undo re undo. Gu boro nga ga Mbori ni awirinami, mo naida pase kuti gbia, mo ambunga te. Mbiko gbia ambunga gako aboro i na gbungbu te. Riahe adu kina bero. Mbisa adu adu boro bangiro na uru dunduko, mo kpingo be gomoro te. Mbiko re, ya wiri gu boro re, wo abingo ni, wo abingo yo ini ho riahe ngba gene te. Wa mi ama ho dungu ahe tie be aboro awirinami. Na i gu pa nga Mbori boro na nge mi nge mi te. Gu mo nawa wo gbe, mo adu adu na he bero tipa ka ta bero na ni fu akuaro. Ya, ti ngbangba nga boro na ta be ni fu akurani. Ka ta bero na he rogoyo. Ka ta bero ka dia be akuaro ya. Si ndu adu anga kura he kono ni zingo ni ka manga ro mo gu sanaha sana be kuaro. Ono ka si du nga du nga dedede a ya. Mbiko ani dunduko tie du pa nga ani ndu ku atiyo, ani mangi pai, ani kusi marã. Paulo tie nga gu boro na keke akitabu rogo Vovo Ndika yo sisi kura aboro. Ko agumba gu pa fu aTesaloniko nga, ami aringa gayo ariahe gbua te. Ami anangbe na marã. Ami anamanga sunge nyanyaki yuru na uru. Mo ino Paulo namanga gu sunge nga ka rungo bambu roko ni beko. Na agu aboro nadu fuo ko. I anamanga agi apai re tipa ka raka mbiko ho. I ta bi wiri amarã kini ngbe ke gayo wiri ahe na ni, agu i anaarihe. Si kini undo yo. I anakido nga ku be akura aboro te. I asanga kura aboro i du ni akanga te. Ko aya fuyo rogo gako waraga wẽ, ami du nga kpiapai fuyo fu aTesaloniko. Ka si nga mi namanga sunge nyanyaki. I adu pa nga i namanga sunge kina wo a, ki dingo ga boro he ya. Ami adu ni na yo rogo basa. Ami ambusanga yo te. Sidu, ko ya re ti digido gu versi nga ga 2 Tesaloniko 3, versi 10. Ya, ka boro amanganga sunge ya, ya ka ni ringa he ya. Gu boro amanganga sunge ya, ka ni mainga wa ya, ka ni ringa he ya. I ka ka na ri he beni. Ono bi rogo Efeso 4:28. Ya gu ni ni nadi he, ka ni dinga he berewe ya. Ni ni mangi sunge amanga. Ni mangi sunge gu he ni beni ngbangba. I gumbaha re berewe. Ni mangi sunge gu he ni beni ngbangba. Ni mangi wenengai. He du beni, ni fu he fu gu ni zingo ha manga ni. Ka di he nga gu he angbanga ti Mbori ya. Mbiko abe dunduko kina aberani. Mo wa ka ta kina gu bero nga gu ka mo na mangi sunge na ni, ka dia ga kuaro he nga gu ni amangi sunge ti gani na ni beni nga gbegberẽ pai bara bangiri Mbori. Kumu rani kono ho nga aira dĩ, ono ani ainongo gu pa nga ani nga aira dĩ te. Tipa gine du gumba mi he tini wo? Ani abi rogo Maraki 3, 8 kuti 12. Mbori nasanahe nga ya mo ka boro dihe be Mbori. Mi abi ti gu nga ga karagapai nga oo, ka boro dingahe be Mbori te. Bambiko Mbori na ome tiko na gu ini apai dunduko. Ono oni nadihe bere Mbori gumbaha wo, ya ani nadihe be ru? Ha? Oni naya wai ani adihe bero Mbori? Mbiko ani nasana Mbori na gu sana re, wai du ani adihe bero? Ya oni nadihe be Mbori rogo gaoni sa dagba 10 nga ga ruhe na gaoni agamahe. Oni bi sa dagba bawe nga gine? Ruhe. Gbia kuti agamahe. Ani bingo ho, sa dagba bawe nga gamo ameme ka ami du bawe, gu ru sa nga ga Mbori ru. Gamo abagara ami bawe, agu ra ue nga ga Mbori ra. Akondo bero bauru na bawe, agu ra biata nga ga Mbori ra. Muzigo amahia nga 40,000, rubumia nga ga Mbori. Ka si du nga mo bi wara awande rogo gamo ati nga i naya wa bauru ue na bawe, nga 50. Ni gu pa ga Mbori rogoyo nga wa bisue. Bihe. Asi nga mo na kama bero, 10 nga ga Mbori. Kutu bero, 100 nga ga Mbori. Ka ndu ku mbatayo. Ahe dunduko nga gu du berani, sa dagba bawe nga ga Mbori. Ani kini ru tie ho berewe, gamahe kini dihe ka maaha patini fu Mbori. Sa dagba bawe re, awirinami, nga ziaziahe. Wa du yo mo Sabiti nga ziazia uru, kina wa du sa dagba bawe nga ziaziahe. Si aidanga aboro ngi mbaro na ni te. Wa du rogatise a nga ziaziahe, aidanga mbaro rogoyo ya. Mbori ya rogo veresi ribua wẽ, mi tiwa roni na matiwa, bambiko oni nadihe bere. Oni na riko aboro dunduko nga gaoni yo. Bingo, ko Mbori tiwa rani na ngbatunga rani dunduko. Tipa ngbatunga agi apai ani amangaha re. Ka di gako sa dagba bawe na agu agamahe nga gu ka ani agamaha na rimoko. Matiwa, oni ima ino ho ka si ngia namo fu matiwa foro, ni gu pa nga gbegberẽ pai ima mera foro. Kpio du. Ngbanga matiwa te. Mbori are u tiwa rani. Ka ani akaraga nga sa dagba bawe ya, ani nga tiwatiwa aboro. Mbori naya rogo veresi 10, oni ye na sa dagba bawe nga ga ruhe dunduko ku ba igo ahe yo. Ya riahe du rogo gi bambu. Oni ki asadi re na gi pai re, wo pai Yekova nga ga aringbasa ko. Si ngia mi aza abangiri angbangbaturũ tipa roni, ki uka maku kurii roni, ka ba du nga tipaha ya. Amina. Ya ani ye na sa dagba bawe ku rogo gu ba igo ahe, ku rogo gu gbamu. Ho tie du, riahe nika du ni rogo gu bambu. Ga Mbori bambu nga gine? Ga Mbori bambu nga gako kanisa. Gako kanisa, ga Mbori kanisa du, ani andu na agi agamahe re ku rogoyo. Ani andu na sa dagba bawe na agi agamahe re ku rogoyo. Gako bambu. Kanisa nga ga Kristo. Mi nafura ha re tipa pa gu nzunzu kanisa nga ga Mbori, gu nandu sunge ko kini mangi gako andiko na baha. Ya oni asadi ru. Oni asadi re na gi pai re. Mbori naidanga ha fu wiri aboro i asadi ko te. Ono rogo gi du re, nyako i asadi ru rogoyo, ani ina sa dagba bawe na agamahe na rimoko. Ya u nika zaka abangiri angbangbaturũ. Abangiri angbangbaturũ nga gine? Agu asubabika nga ga angbangbaturũ. Ka u uka maku kurirani, ya ba du nga ho berani tipa ani igi agu amaku re ku rogoyo te. Si ka du nga kpaima. Ahu kumuko nika du berani rogo gaani agbamu ki hiki arago na abo dunduko na abambu na agihe yo du. Mbori agumba pa ani, ko ima gumbaha. Ani asadi nga ko rogoyo. Here du, aboro abi maku ni, awirinami. Agu azingo nga gu ni naamanga rani, agu arungo nga gu ni naamanga rani dunduko, ani abi nduhe te. Sa dagba agu anduhe nga gu ni naambusa rani nga ani nadi Mbori. Sidu, ani abinga ruru apai tini na wene apai tini kini peke rani ya. Mbori kini ndu ku mbatayo kindi rogo veresi 11 kuti 12 kini ya: Mi aza agbero ritahe tironi ya, ka ami gbarasi nga zuzu ahe nga ga gaoni sende ya, ka gaoni bakakue du atiyo ahe nga zu ya, wo pai Yekova nga ga arimbasa ko. Sidu, ariko aboro dunduko aya tironi bete di aboro, bambiko oni adu wa gu wene ringara ngbangba gbe, wo pai Yekova nga ga arimbasa ko. Amina. Oni bi e te awirinami, ya Mbori areme ka za agu agbiro nga agu ra nika rita gaani ahe tirani. Agu agbiro ni narita gaani ahe, ayere, anzede, agu akuri ni naba gaani awande, agu azuku bere ni ka soro gaani agbanda, Mbori nika za agi ahe re dunduko ti gaani ati. Dafiri agu agindo ni naati na ani, naati na gaani akondo, agu ahe re dunduko Mbori nika zaha tirani. Kere apai Mbori nika zaha tirani, bambiko gi pai re ka karaga sa dagba bawe na agamahe fu Mbori. Aboro nika yamba rani nga bete di aboro, nas mubarakin. Aboro maku. Aringara dunduko nika iriso rani, bambiko Mbori na ani. Ono ka ani amanganga gi pai re ya, Mbori adunga na ani te, ani ka du nga vulnerable, mu'arradin li ayi khatar. Kerepai rengbe ka gbia rani ti i aregbo. Airadi nika di gaani ahe ti agu aregbo du ani na bakere zingo gbe. Akare ki ka ti na ani ti agu aregbo adunga ani nga regerege ya. Tipagine? Bambiko gu bandahe nga ga Mbori ti kurirani te. Mbori ima dia gako toro tirani kusayo, bambiko ani idihe wo. Mbori kini ndu ku mbatayo kindi ka gumba pa gi gberã ngbere furani rogo averesi yo ni basasa rogo Ziazia Kekeapai yo. Ani ka bi gere rogo Agayo chapter 1, veresi 9. Oni angere tipa ahe gbe, ono oni ngere, si aye ni tooni he gbua. Ya ani angere tipa ahe gbe, ani agbata ahe gbe, ono ani ka bihe ni kina wiri tooni he gbua. Ani amangi sunge tipa ahe gbe, nyangadaha ani ka bihe ni kina wiri umbaha. Ya ho oni aye ni na ni ku kporo no, mi avudihe kusayo. Da navudihe kusayo? Mbori navudihe kusayo. Ani mbu ambu tipa paha kini ka ruka i na ni ku kporo no. Nyangadaha, Mbori ki vudihe kusayo. Ono mo ino ka si ngia ani ka ngera ngungu ku rogo kiaga kini muihe. Nyangada wege kini ye yo kini muku gu kiaga re, si kini ti kini vagadi. Watadu ngungu kini ya. Ginipai ani ka manga? Si ka mbu ambu tipa pa ani gbindi bakinde. Wo du si amanga tipa pa agu ahe nga agu ani ambu ka gbataha, ka manga sunge tipa paha. Ho ani aberãnga pa Mbori ni ya. Kporo nga ga Mbori, si du pa nga ani berẽ paha. Ya ko re tipa pa gine wa manga agi apai tini re? Wo pai Yekova nga ga arimbasa ko, bambiko wa du gi bambu ni gbarasi gbarasi he. Ono oni na kena pa manga kina pa gaoni abambu ni basasa. Gi bambu ni gbarasi gbarasi he. Oni na kena pa manga na kpotoroni ni basasa. Bambu nga kpoto. Kanisa nga ga Mbori. Nga kpoto, nga gu bambu nga ga Mbori. Kpoto Kristo. Ho ani andu ni na gaani sa dagba bawe ku kanisa yo, gu ringara ani ka me gu kanisa re. Ka si nga ani andunga na ni te, na gamahe ani azianga ku kanisa yo te, nika yugu gu pa nga gu kanisa re, boro ho nika manga sunge rogoho te. Na agu apaparaha nga gu nakuo ka si adunga i mbakadi he, he ho nika mbakadaha te. Mbori kanisa nika du ni gbarasi gbarasi he mbiko rani. Ho nga ni re, nga ni maku ka si adunga bere rogo baha ya. Ani aberã kina pa tirani, ani aberã kina pa vurani yo, kina pa gaani abambu. Ani ambakada kina pa tirani, ono bangirani kini go ti Mbori. Riko pai du. Si du gu kanisa nga ga gu Mbori nakusi ngbangbaturũ na sende. Si areme wa kina ku ngbahe gbua, mbiko rani. Tooni kumuko gbia kuti gunde ti Yekova ngba ki susi, ti bakere hu kumuko du na fudifudi apai pati ni, wa duhe rogo Asanza 15:16. Du i ya mbisimo ira nyomoro na kpinyemu ahe ka ni abinga ha wo ya. Ono mbisimo ngangara boro si nadu na ahe beni kpaima. Agu apai namanga rani areme kina iriwo na ti tirani. Agude furani nga kina aira nzangazanga, kina akiritu. Ani bipa nga dungu akaza na ti na ani kini ti na awirani. Avurari no re. Kere agunde nga gu na barani. Ani na kigo kpotorani yo ti aregbo dũ. Ka ani ni nga nduhe nga gine te, ani araka ti mature, awirinami ti mature, bambiko Mbori ima gumbaha rogo sangbako yo. Gu kura pai kina ho Paulo agumbaha re berewe nga, ya agu aboro aberãnga pa agume yo ya, aundonga agume yo ya, agu aboro re ima gberã ki susi agu aboro adunga sino Mbori tiyo ya. Ni gu pa nga gu mo angeranga fuo agume ro ya, mo na ome bero, mo na marã bero, mo na undo bero, ka mo angeranga fuo gamo aboro ya, mo abinga ga Mbori ngbii te. Mo ima gberã susi gu boro nga ga anyanga boro idapase ya. Pagano. Mo ima susa pagano. Wo Paulo agumbaha re. Wene tungusa apai tie kini ka ye rogo Asanza yo 6:4 kuti 11. Ka mo ranga ya, ka rame zingo puku bangiro a ya, mo batasi tiro wa gbangbaria be bamangiru, na wa zire be baimiru. Ako ira nyemoro, mo ndu koyo du angbari ni. Mo berẽ pa gaami mangapai ka du ni ira tatamana. Nga agu ra adunga gbia kurira ya. Babiapai watadu barugapai a te. Ami na mbakada gaami riahe ki ta, kini dungura gaami riahe ti regbo keahe. Ako ira nyemoro, mo api yo tipa rago wai? Ni gini rago mo ka zinga be ga rame? Wiri rame mbata tooni, wiri yukuro a tooni, ki uya bero ngbutuko ka ongoda. Sidu ga rungo ka ye tini wa yauro rago zingohe wa boro vura. Amina. Ka mo yukurongo ya, ka mo ranga basunge yo a ya. Ka ti ngia rame na zio ro, mo zundu kpakpuro na ime, bambiko mo tipa gu sunge nyakipaha ki susi. Mo arara, regbo rame yeye. Ani bipa be angbari na agbiro. Na banda gaami riahe ti aregbo ho. Ho ki tona ka ye ni ka ami amanga sunge ya, ami ki sungu ka ri gu ariahe nga gu ami aigoho. Na wo du he tipa wiri aboro. Ani awirikipai ti agu apai nga gu namanga dagbarani. Ho ka ni ru ho ka du ni aira tatamana nga awiri Azande. Gu boro nika manga agu apai nga gu furani riipaha ahe re sirisiri, Bairani nika ya fu ni, mo amangi wenengai. Wene kangara boro sunge nga mo, mo amangi agu apai du ni umbaha wenengai. Mi asia pa bakere apai foro, mo rimi ku rogo ga Bairaro ngbarago. Gure nga Yesu na furani tiko. Tambuahe tipa bi mo gi video re da ti kina yangadaha. Na tambuahe a tipa ka kparakaha fu agu aboro nga agu yo rengbe mo ka kparakaha fuyo. Mbori du na mo.